At'u a Sodomu manamala kuahenda mai ajeni a Lutu. Bai aryahu malaika airi mafika Sodomu dziloni, na Lutu were akelesi muv̱irya wa Sodomu. Lutu arihoaona akiuka achendaahokera, na akizama hatha wo uso ukigut'a ho ts'i. Akiamba, "Mabwana angu, ninamuvoya mungire nyumbani mwa muhumiki wenu, muoge magulu na mudzioyeze usiku uu. Machero na madzach'a maisi mundakwenda." O malaika makiamba, "Hatha bule, fundakala kare haha muhalani usiku wosi." Lutu akiangola-ngola zhomu hatha makikubali. Achenda nao nyumbani kwakwe, akiatengezera chakurya, yaani mikahe isiyongizwa ts'ats'u, makirya. Kabila k'amadzangira dza ndazini, at'u osi a wo mudzi wa Sodomu, vijana kwa athumia, makudza idengereka yo nyumba ya Lutu, na makimwamba Lutu, "Mahiko aryat'u madziokudza kwako vino dziloni? Amboze kuno ndze, ili fulale nao." Lutu achambola ko ndze na akifunga muryango, akiamba, "Ninamuvoya ndugu zangu, musihende ut'u ui namuna iyo. Lolani, nina asichana angu airi, mario k'amadzamanya mulume. Richani nimwambozere ao muahende here muhendzazho. Ela at'u aa musiahende ut'u wowosi ui, kwa kukala madzire kwangu nyumbani." O at'u a Sodomu makiamba, "Fushalahukire, uwe wahenda kudza vino unadzihenda mulamuli wehu. Vivi be fundakuhenda ut'u ui kukira ao." Makimusukuma na makisongera ili maubande wo muryango. Ela o at'u mariokala mo ndani makigoloza mikono makimugwira Lutu, makimuvuha mo nyumbani gonya makiufunga wo muryango. Kidza makiagwiza kutsaona o at'u mariokala ho muryangoni, abomu kwa athithe, makiumala wo muryango hatha makitsoka k'amawonere. Aryahu at'u airi makimwambira Lutu, "Vidze una mut'u asereye hano, yani mutsedza, hedu mwana wa kiche, hedu wa kilume, hedu mut'u yeyosi umumanyaye asereye mo mudzini? Mwamboze haha, mana haha fundahanonga-nonga kwa kukala kiriro dzulu za at'u a haha kidzazidhi na kidzamufikira Bwana, na Bwana adzafuhuma funonge-nonge mudzi uu." Bai Lutu akimbola achendanena na atsedzae mariokala manalola anae, akiamba, "Hendani haraka mumbole haha, mana Bwana a hehi kuunonga-nonga wo mudzi." Ela o atsedzae makiona here anapiga madhe. Kurihoandza kung'ala-ng'ala, o malaika makidhedha Lutu makimwamba, "Uka umuhale mucheo na o anao airi a kiche mario haha, sidze mukafa wakathi wa mudzi undihonongwa-nongwa." Lutu arihokala anasita-sita, o at'u mamugwira mukono iye, muchewe na o anae airi a kiche, makiamboza ndze ya wo mudzi, mana Bwana waonera mbazi. Marihokala madzaamboza ndze, mumwenga wao akiamba, "Chimbirani muthizhe maroho genu, musilole nyuma na musiime hohosi kahi za ro det'e. Chimbirani mirimani sidze mukafa." Ela Lutu akiambira, "Hatha bule, mabwana angu, lolani muhumiki wenu adzakubalika mbere zenu, nanwi mudzanionera mbazi zhomu kwa kukala mudzanithizha. Ela sidima kuchimbira mirimani, nikihenda vizho nindapatwa ni go mai na nife. Lolani, haha hehi hana mudzi muthithe nidimao kuchimbirira. Here muonazho ni muthithe, nirichani nichimbirire kuko, nami nindakala moyo." Ye malaika akimwamba, "H'aya, ni karakara, ro voyoro nidzarikubali. Sindaunonga-nonga bule wo mudzi udziowamba. Henda haraka uchimbirire kuko, mana sindahenda ut'u wowosi muhaka ufike kuko." Kwa vizho wo mudzi ukiifwa Zoari. Lutu arihofika Zoari, dzuwa rere ridzambola. Mana akihenda Sodomu na Gomora kunye v̱ula ya muhoho wa baruthi kulaa mulunguni. Akiyanonga-nonga midzi iryahu na det'e rosi, na at'u osini mariokala mumo na mimera. Ela mukaza Lutu akilola nyuma na akigaluka kisiki cha munyu. Kunadzachakwe, Burahemu akirauka akiuya ho hat'u arihokala waima mbere za Bwana. Akilola luhande lwa Sodomu na Gomora, na its'i yosi ya ro det'e, akiona ridzosi rinenda dzulu here ridzosi ra tanuru. Vikara Mulungu arihoinonga yo midzi ya det'eni, arimokala Lutu anakala, wakumbukira voyo ra Burahemu na akimwamboza Lutu kahi za kunongwa-nongwa kuko. Mstari wa 30. Vizhazi zha Amoabu na Aamoni. Vikara Lutu na anae mambola Zoari na machendaishi mirimani, mana waogoha kuishi Zoari. Bai iye na anae airi a kiche makiishi kahi za p'anga. Siku mwenga ye mukulu akimwambira ye muvaha, "Babiyehu adzathumika na haha k'ahana mulume wa kulala naswi, here adha ririzho kahi za urumwengu wosi. H'aya, nafumurezhe babiyehu na fulale naye, ili fuendereze kizhazi chehu kukirira kwakwe." Bai usiku uwo makimurezha babiyao, naye musichana mukulu akingira achendalala naye. Na Lutu k'amanyire ho wakathi mwana arihokudzalala naye hedu hatha uwo wakathi arihouka. Kunadzacha ye musichana mukulu akimwamba ye muvaha, "Lola dzana usiku nalala na baba, nafumurezhe kaheri usiku gonya nawe undangira ukalale naye, ili fuendereze kizhazi chehu naye." Bai usiku uwo pia makimurezha babiyao na divai, naye muvaha akingira na achendalala naye. Naye babaye k'amanyire wakathi ye mwanaye arihongira kulala naye, hedu wakathi arihombola. Kwa vizho o ana airi a kiche a Lutu makifunga mimba za babiyao. Ye mukulu akizhala mwana mulume akimwiha Moabu, iye nde mukare wa Moabu hatha vivi rero. Ye muvaha naye akizhala mwana mulume akimwiha Beniami, Beniami nde mukare wa Amoni hatha vivi rero. Ni hayo tu.